সমাজে ভুল আহান, মেসেজ আহান অর বা ভুল কথা আহান, প্রপাগান্ডা আহান হিসাবে তুলিয়া ধরানি অর, সমাজর মানুরে ভুল মেসেজ আহান দেনা অর, বা সমাজে যেবা ভুল কাম আহান অর উপেই আমি খানি উহানর যদি হারপেয়ার, না হারপেলে তে চুপ অইয়া থানাই বালা, যদি হারপেয়ার, তে উহানরে আমি শুদ্ধ করে দিয়া, তুলিয়া ধরে দেনা থক, বা উপেইত্ত হান ফুকারানি থক বুলিয়া মনে করৌরি। গতিকে ঔ পরিপ্রেক্ষিতে মি আজকার মিটিং এহানাত অ্যাটেন্ড করলুতা। কিহান বুললে তে, 11ই আগস্টে, 11ই জুলাই না 11ই আগস্ট, 11ই আগস্টে যে পেপার স্টেটমেন্টহান নিকুলিল, ঔ পেপার স্টেটমেন্ট উহানাত যেভাবে সংগঠন দুগরে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা, ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী দ্বগির গজে অ্যাটাক করানি অসে। তো মি ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্থারও সদস্য আগো, লগে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার এক্সিকিউটিভ বডির মেম্বার আগো। গতিকে মি আমার সংস্থাগরে কিসাদে এসাদে এলিগেশন আনলাতা, এহানর যদি একচুয়ালি কথা তুলিয়া ধরানিরকা বুলিয়া এ আজকার ডিসকাশনহানাত হমিলু আতা। বিষয়হানতে এহান মি নিয়াম টটরানি নাও যিতৌগা, জাস্ট উপেই মাতানি অসেতা যে, পেপার স্টেটমেন্ট উহানাত মাতানি অসেতা যে, এনইপিত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী লেরিকহান নাও অইল। উহানর একমাত্র কারণহান অইলতাই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ভুঁইফুর সংগঠন দুগো, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা তথা ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীয়ে হমেয়া থিন্তক দেনারকা বুলিয়া আমার লেরিকহান নাও অইল। এহান পাবলিকতে 99.99% পাবলিকে বিষয়বস্তু এতা হার নাউ পেইতারা হানতে বা হার নাউ পাসি হানতে তানু তো হায়হান বুলতাই। গতিকে আমারও নৈতিক দায়িত্ব আহান আছে তার উপযুক্ত জবাব দেনারকা বুলিয়া, উহানে মি জবাব এহান দেনাত আইলুতা। প্রথমত, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা কিসাদে ভুঁইফুর সংগঠনগ অইল? ঔসাদে না মাতানি থকসিল। নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ অসম, অসমর সম্মানীয় সভাপতি গিরকে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভারে ভুঁইফুর সংগঠন বুলানিহান অতি দুর্ভাগ্যজনক। ঔসাদে না মাতানি থকসিল বুলিয়া মি মনে করৌরি। দ্বিতীয়ত, ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংগঠনও সম্পূর্ণ গণতান্ত্রিক দেশ আহানাত গণতান্ত্রিকভাবে রেজিস্ট্রেশন লইয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ইমার কাম কার্য চালাইয়া যিতারাগা এবং জনসমক্ষে কাম কার্য চালাইয়া যিতারাগা, এগোরও ভুঁইফুর সংগঠন কিসাদে বুলল, এহানও উপনি চিলসেহান। গতিকে এসাদে মাতানি ঠিক নাছিল। কেবল উহানতে মাতানি ঠিক নেই ইয়ারিহান নাই, উহানতে কিসাদে মাতানি অইতা, যেহান উতাতে শৌয়ে, হুরকাং হুরকাং শৌয়ে ঔসাদে দরবার করতারাতা নাই। তি ঠকাগো, মি মিসাগো, তি মিসা, মি হাসাগো, তি ঠকাগো বুলিয়া। আজিকালি হাসা মিসাতে ডকুমেন্টসে শো করের নাই। আচ্ছা, যাই হোক, ঔসাদে মাতানিও ঠিক নাছিল। আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা নিয়ামপারা দুঃখিত, উহানর কা মাতিয়া। দ্বিতীয়ত, এনইপির কাম এহানাত আমি পিঠিয়েত্ত হমিয়া, আমি পরবর্তীতে হমিয়া বানচাল করেছি বুলানি অসে হানতে এহানর উপযুক্ত জবাব আহান দেনাতে লাগের নাই, নাইলে তে পাবলিকে হার নাউ পেইতাই। তো মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বিভিন্ন অর্গানাইজেশন, আমার ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীরও বালা, অজয়ে চ্যানেল আগো চালার ঔ অজয়রও বালা, আমার প্রদীপদায়ও, শ্রদ্ধেয় প্রদীপদায়ও তার জেএস পৌ চালার, জেএস পৌরও বালা, অন্যান্য যেতা যেতা চ্যানেল চালেইতারা বা এ বিচার এহান করানি মনেইতারা উতারে মি অনুরোধ করতৌ, দ্বিয় সংগঠনে উইথ এভিডেন্সলো আকসাটে বহিয়া কুংগো আগে হমাসিহান প্রমাণ করুয়ানিরকা মি চ্যালেঞ্জ করৌরি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভাত্ত। নিয়াম টটরিয়া লাভ নেই। মি জাস্ট এনইপির কাম এহানাত কিসাদে এন্ট্রান্স করলাংগা উহান খানি মি মাততৌ, মাতিয়া মি আজকার বক্তব্যহান লই করতৌ। কারোর প্রতি মোর গ্রাজ নেই, কারোর প্রতি মোর হিংসা নেই, কারোর প্রতি মোর ঘৃণা ভাব নেই, হাব্বির প্রতি মোর প্রেম, ভালোবাসা, শ্রদ্ধা থইয়া চলানির চেষ্টা করুরি এবং ভবিষ্যতেও চলতৌ। কিন্তু নাগই কথা আহান আইলতে উহানর অপোজিটে টটরানিরকা আইলুতা, উহানে মাফ করে দিবাং মোরে। প্রথমত, 2022 ইংরাজির 6 জুন এসসিইআরটিত্ত মোরে নক করলা, শ্রীকান্ত সিংহরে নক করলা। উইথ এভিডেন্সলো মাতুরিগো মি, মোরে নক করলা বুললে তে না অইতই নাই। শ্রীকান্ত, তিতে কুংগো, তরে এসসিইআরটিত্ত নক করতাইতা? এসাদে ইয়ারি আহান থাইতই। গতিকে মি এভিডেন্সলো, পুরাপুরি এভিডেন্সলো। কত তারিখে ফোন করেছিলা, কত তারিখে হোয়াটসঅ্যাপ মেসেজ করেছিলা, কত তারিখে ইমেইলে মোরে মেসেজ করেছিলা, কত তারিখে মি তানুর জবাব দেছিলু, উতা হাব্বি এভিডেন্স, কত তারিখে কিতা লেটার আহাছিল, উতা হাব্বিলো। তো 6 জুন ফার্স্ট ফোনহান আহাছিল মাদানকার 6টা 25 মিনিটে। ঔ ফোন উহানর মাধ্যমে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা প্রথম এনগেজ অইলতা, ভার্বালি এনগেজ অইলতা এনইপির কামহানাত। পরবর্তীতে 8 জুনে তানু, 8 জুন সরকারি মাইনিটস আহান অনুযায়ী, ঔ সরকারি মাইনিটসহান অনুযায়ী এলিমেন্টারি এডুকেশন, সেকেন্ডারি, এরপরে এসসিইআরটি আসাম এন্ড সমগ্র শিক্ষা অভিযান হাবি মিলিয়া তানু মাইনিটস আহান নেসিলাগা। ঔ মাইনিটসহান অনুযায়ী তানু লেটার আহান দিয়া অল আসামর পিছিয়ে পড়া জনগোষ্ঠী এতা হাবিরে ইনভাইট করলা যে এ এনইপির কামে হানাত হাবি জাপিয়া পড়ানিকা। 24 জুনে 2022 ইংরাজি, 24 জুনে লেটার আহান ইস্যু করলা। যে লেটার হানাত টু দ্য প্রেসিডেন্ট, সেক্রেটারি, ইন্ডিজিনাস ট্রাইব্যাল সাহিত্য সভা, বড়ো সাহিত্য সভা, কার্বি সাহিত্য সভা, গারো সাহিত্য সভা, মিসিং সাহিত্য সভা, রাভা সাহিত্য সভা, তিওয়া সাহিত্য সভা, এইচএমআর সাহিত্য সভা, দেউরি সাহিত্য সভা, ডিমাসা সাহিত্য সভা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা, তাই সাহিত্য সভা, এতা হাবিরে collection of traditional rhymes, play song, folklore, short stories from indigenous tribal communities এ কাম এহানরকা বুলিয়া তানু ইনভাইট করলা। 22 জুন 2022 ইংরেজিতে ও ইনভাইট করলা লেটার ওহান এরে গিরিগিথানি এহান। তো মি এ লেটার এহান প্রডিউস না করতো, এমনে দেহাউরিতা, কে বলে প্রটোকল আছে হানতে, কে বলে এ বিষয় এহান এবাকা জুডিশিয়ারিত আছে, এতালো আমি নিয়াম লৌদানিও ঠিক নেই, নিয়াম টটরানিও ঠিক নেই গো আসলেতে। আসলেতে নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদে যে পেপার স্টেটমেন্ট হান দেসে, এহানও ঠিক না হসে গো আসলেতে, কিয়া বুললেতে এবাকা জুডিশিয়ারিত আছে ইয়ারি আন থক সাথে আমার তা নাইল বুলিয়া মাতিয়া দেনা ওহান ঠিক না হসে বুলিয়া মি মনে করুরি, কারণ নাহে থাক, কোনো এবাকাও প্রসেস আছে ওটা পুরানকার নাহে থাক। আসাম সরকারে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার, সাহিত্য পরিষদর দরবারে হানরকা বুলিয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর লেরিকহান পাবলিশিং না করতই থান কোনো। তা যেসাদেও লেরিকহান পাবলিশিং করতই গো এনইপির গাইড রুলস মতে। গতিকে আমি বঞ্চিত হইলাম ওহানতে নাগই, এবাকাও প্রসেস আছে ওইতই। উঙান ওইতই ওহান ঠিক নেই, ইয়ারি হান ওহান যাতে বিচারাধীন আছে হানতে। যাই হোক, 24 জুনর এ লেটার এহান পেলাম, ওরে আমি খাতায় কলমে এনইপিত যোগদান করলাম তা। আর 6 জুনে যেহান কল করেছিলা, ও কল ওহান মোরাং আছে, ওহানতে যেবাকা যৌথ বৈঠক হইতই ওটা দেহুয়ানি হইতই। তারপরে 12 জুলাই ইমেইলর মাধ্যমে মোরে কামাহান দেনা অইল, মোরে মানে সাহিত্য সভারে কামাহান দেনা অইল, যে কামহান অইলতাই Development of multilingual charts for primary stage of education। কামহান অইলতাই Development of multilingual charts for primary stage education। এহান ইস্যু করানিতে 12 জুলাই 2022 ইংরাজিতে ইমেইলে মোরে দিলা, লগে এ লেটার এহান। এ লেটার এহানাত ঠিক আগেকার মতো হাব্বি আসামর জনগোষ্ঠীত হাব্বিরে বরাসি। ওপে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভাও আছে। তো ও 12 জুলাইর কাম উহান মিয়ে আমার সাহিত্য সভার শ্রদ্ধেয় মেম্বার, সদস্য আমার মনোরঞ্জন দাই মিয়ে কাম উহান করিয়া 19 জুলাই সাবমিশন করলাম আমি ইমেইলর মাধ্যমে, মেইলর মাধ্যমে। তো ওহান মোর মেইলগত এভিডেন্স হিসাবে এবাকাও পড়িয়া আছে। 19 জুলাই আমি ওহান সাবমিশন করলাম। পরবর্তীতে 11 আগস্ট, হ্যাঁ, 11 আগস্ট লেটার আহান আহিল। ও লেটার ওহান অইতাই কিহান, request to attend a conference to discuss the issues related to language education in the state. ডেপুট করানিকা মাতেইতা president and secretary plus one member, total three member ডেপুট করানিকা মাতেইতা ও মিটিং ওহানাত অ্যাটেন্ড করানিকা। মিটিং ওহান ওইতই 22 আগস্ট 2022 ইংরাজি আসাম অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ স্টাফ কলেজ কাহিলিপাড়া, খানাপাড়া, গৌহাটিত। ওহা 11টার সময়, বিয়ানকার 11টার সময়। ও লেটার ওহান ইস্যু করানি অইলতা 11ই আগস্টে। ও লেটার ওহান অইলতাই এরে গিরিগিথানি ও লেটার ওহান। তো এরপরে এ লেটার এহান পানার পিছেদে, এ লেটার এতা হাবি ইস্যু করতারা তা ইমেইলর মাধ্যমে, মেইলর মাধ্যমে মোরে ইস্যু করতারা তা। ও লেটার ওহান পানার পিছেদে, আমার সাহিত্য সভাত্ত গেলাগা তা চারিগো, ও চাইরোগি অইলতাই মনীন্দ্র কুমার সিংহ, প্রেসিডেন্ট অফ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা, মণিকান্ত সিংহ, জেনারেল সেক্রেটারি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা, মনোরঞ্জন সিনহা, মেম্বার অফ সাহিত্য সভা, এন্ড শিবশঙ্কর সিনহা, এক্সিকিউটিভ মেম্বার অফ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা, তানু গিয়া ও মিটিং ওহানাত গিয়া অ্যাটেন্ড করলাগা। করানির পিছেদে তানু গভর্নমেন্ট, সরকারে মাইনিটস আন নিকালালো, ও মাইনিটস ওহানাত এরে, ও মাইনিটস ওহানাত গিয়া 52 নম্বর, 53 নম্বর, 54 নম্বর এবং 55 নম্বরে গিয়া আমার এরে গেছিলাগা মেম্বার চাইরোগির নাংহানি এপে আছে গিরিগিথানি ও মাইনিটস ওহানাত। গেলগা, 22 আগস্টর ইয়ারিহান গেলগা। তারপরেই শিক্ষামন্ত্রীগই টুইট করিয়া জানাইল যে রাষ্ট্রীয় শিক্ষা, টুইট করিয়া জানাইল ওহানে রে, এরে টুইট করিয়া জানাইল ওহান, তা ফটোহানাত। হানতে ভাগ্যহান এমনই হবা অসে, শিক্ষামন্ত্রীগই যেহান টুইট করেছিল বা পেপারে আসিল, ওহানাত গিয়া ঠিক আমার মণিকান্ত ওঝা উবা অসে ফটোহানতে আহে পড়েছে আর কি। এরে ও ফটোহানতে আহে পড়েছে। যাই হোক, উপেই আমার নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ অসমর শ্রদ্ধেয় সভাপতি, আমার গার্জিয়ান, আমার দিলস লক্ষীন্দ্র কাকাই উপেই কমেন্ট আহান করেছেতা, "আপোনাৰ এই সুন্দৰ সুন্দৰ প্ৰচেষ্টাৰ শলাগ লৈছো, কিন্তু পৰিতাপৰ কথা, নিখিল বিষ্ণুপ্ৰিয়া মণিপুৰী সাহিত্য পৰিষদক এই গুৰুত্বপূৰ্ণ সভাত নামাতিলে।" হানতে শ্রদ্ধেয় কাকাই স্টেটমেন্ট অলরেডি দিয়াই হদ আছে গতে, আমারে না ডাকলে মাতিয়া। হানতে গিরি গিথানি আছি, এহান মাত আছে হান। এরপরে গেলগা, মি আর তার কথা মি জাস্ট এভিডেন্স মাতুরি, তাই তার কথা মি কিতাও টটরানি না মনাউরি। তো এর পিছেদে, তার পিছেদে 25 জানুয়ারি 2023 ইংরাজিতে আরাক লেটার আহান ইস্যু অইল, এরে 2023 ইংরাজিতে, 25 জানুয়ারি 2023 ইংরাজিতে আরাক লেটার আহান ইস্যু অইল, deputation of two members only for orientation program on National Curriculum Framework for Foundational Stage। এ লেটার এহানাত গিয়া নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদর নাঙহান গিয়া হমিলগাতা। এ লেটার এহানাত গিয়া। এপেই কিন্তু নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদর নাঙহানও আছে। সাহিত্য সভার লগে নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার নাঙহানও, সাহিত্য পরিষদ অসমর নাঙহানও আছে। এরপরে গিয়া কাম এতা আমার তাত দুগলীয় ডেপুট অইল, উতাই কাম এতা করিয়া করিয়া গেলাগা। এরপরে হাদিগত মিয়ে মনোরঞ্জনদাই কাম করলাং, বেজান কাম উতা করলাং। তাই এতা যেতা রাইমস, ছড়া, এরপরে গিয়া ভেজিটেবলর নাং, ফল ফসল, ভেজিটেবলর নাং, ফুলর নাং, জীবজন্তুর নাং এতা আমি গ্র্যাজুয়ালি এতিয়া আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষায় ট্রান্সলেট করে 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 তানুরে দিলাং। এ ট্রান্সলেশন এহান করতে মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদর মানুর, রেসপেক্টেড মানুর অনেক সাহায্য নেছিলুগা, মথুরা কাকারও সাহায্য নেছিলুগা, শ্যামানন্দ ওঝারও সাহায্য নেছিলুগা, শিবেনদারও সাহায্য নেছিলুগা, হাবিও সাহায্য করলা, তানুর সাহায্যই পাংলাকে। এরে আজিকার ডিসকাশনে বসে ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্থার আমার উমাকান্ত গিরকও মোরে বহুত পাংলাক করেছিল। ও পাংলাকর দ্বারাও তা হাবি মি কাম উতা করিয়া গেছিলুগা। পরবর্তীতে 2023 ইংরাজিত্ত কিন্তু মি আর এ কাম এতাত নেইলু। পরবর্তীতে এ কাম এহান গ্র্যাজুয়ালি প্রসিড করিয়া নিলাগা তাই আমার গুয়াহাটির শিবশঙ্করদাই এবং প্রতিম নারায়ণ সিংহ তানুই পিছেতে কাম এহান আগুইয়া নিলাগা। এর পরবর্তীতে কোর্ট কেস কিতা কিতি অইয়া এবাকা সাদে অসে নাই গিরি। এরপরে গৌহাটির যুব পরিষদে মিটিং আহান ডাহাসিলা। ও মিটিং ওহানাত হঠাৎ করিয়া সাহিত্য পরিষদ অসমে লেটার আহান ইস্যু করলা, যে লেটারহান 24 জুনের লেটারহান, যে লেটারহানাত তানুরে লিওই তোমার ইনভাইট করেছি বুলিয়া লেটার ওহান দিলারে। ও লেটার ওহানাত অইতাই কিতা, মেমো নাম্বার, সেমো নাম্বার হাব্বি সমান আছে। ও লেটার ওহানাত অইতাই নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ, টু দ্য প্রেসিডেন্ট অফ, ওন্লি নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ আসামরে ইনভাইট করেছিতা। কিন্তু ফার্স্ট টাইম যেহান ইনভাইট করেছিলা, ও ইনভাইট ওহানাত কোনো অর্গানাইজেশন ওরে ব্যক্তিগতভাবে ইনভাইট নাও করেছি, আসামর হাব্বি অর্গানাইজেশনরে আকসাটে পুলাপ ইনভাইট করেছিলা। যাই হোক, এপেই কিহান রহস্য আছে, ওহানতে মি মাতে নুয়ারুরি। হাই, লেটার ওহানতে তানুরটাও এরে আছে। এবাকাতে পাবলিকে জাজমেন্ট করতাই নাই, কুঙ্গই কাম এহান আগে হমাসি, কুঙ্গই কাম এহান পরে হমাসি। মোর জানা মতে, এ NEP-র কাম এহানাত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজরকা বুলিয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভাই পয়লা হমাসিগাগ। ওহানাত কোনো দ্বিমত নেই। এবাকাতে ইয়ারিহান অইতাই, কামহানাত হমেলাং বুলিয়াতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভাই যে মেইনতা উহানও নাগই, হাব্বি তানু মাত্তাই উহানও নাগই, ইয়ারিহান অইতাই কিহান, মিলাপ অইয়া, মিলমিশাপ অইয়া, সমাজর হবা কামহান করানিহান হাব্বিও চেইতারা হান। উপেত গিয়া, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভাই কাম এহান গ্র্যাজুয়ালি হব্বা করে আগুইয়া যিতেগা, সাহিত্য পরিষদে ফট করে গিয়া হমানিহান ঠিক না অসিল বুলে মি মনে করউরিতা। কিয়া বুললেতে, কর্পাস ফান্ডগো পেইতেও সাহিত্য সভাই কোনো ধরনের গন্ডগোল নাও করেছে। কিয়া বুলে, আমার তাই পাসি তো আমার কাম চলের, যা সমাজর ডেভেলপমেন্ট অর। সাহিত্য সভা গিয়া কাম এহানাত গিয়া এনগেজ ইলগা মাহিতে আমার রামলাল কাকাই বা মাতিয়া গেছেগা, আমার দিলস লক্ষীন্দ্র কাকারে প্রপোজালহান দেসে মাতিয়া। হানতে সাহিত্য সভা যেহেতু কাম এহানাত গিয়া হমাসেগা মাহিতে, কাম এহান আগে লেইকরে বেলাক, লেইকরানির পিছেদে গিয়া, হয়তো আমি বইয়া পিছেদে বৈঠক করিয়া আমার NEP-র কাম এহান পরিপূর্ণ করতাঙাই বুলিয়া সাদে খানি আলোয়া থানা লাগেছিল। নায়া হমেইলাগা হান্তে এরে হান সিচুয়েশনহান উল্টা। এবাকা হমানির কারণ ঔহানতে কিহান? ঔহানর সম্বন্ধে দিয়াক লাইন বিস্তারিতভাবে খানি টটরানি লাগে। হমানি ঔহানর ভিতরে ইগো থাইলতা না। ইগো থাইল মানে কিহান? নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদে সাহিত্যর কাম এতা অমাটিক করিয়া যারগা, দিন রাত, দিন রাত কাম করিয়া যারগা। সাডেনলি বারো গিয়া সাহিত্য সভাইতে কিয়া আমার সমাজর অমাটিক ডাঙর কাম এহান করতাইগাতা। এহানাত আমি হমানি লাগতই বুলিয়াতে বাসা কাসা নুয়ারিয়া গিয়া হমানিহানাত আমার ক্ষতি, ডাঙর ক্ষতি আহান অইল। এ ক্ষতিহানর দায় দায়িত্ব কুংগই নিতইগা? বারো আগেও মাতলু, এপেই হমিয়াও থাকা, সাহিত্য পরিষদ অসম হমিয়াও থাকা, বা সাহিত্য সভায় তানুর লেরিকহান, আমার লেরিকহান অইতই বুলিয়া আমি থাইয়াও থাই। নানারতে কোনো য়্যারি নেই। সরকারে তোর য়্যারিহানও নাও নেইতই, মোর য়্যারিহানও নাও নেইতই। সরকারে তার কামহান তা করিয়া যিতইগা গো। এরপরে গিয়া মি আইবিএম বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্থা সম্বন্ধে কথা আহান মি টটরানি মনাউরি। প্রপাগান্ডা আহান চালাইতাবি ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীয়ে কোর্ট কেস করেছি বুলিয়া, কোর্ট কেস করেছি বুলিয়া। কারে কোর্ট কেস করেছি? হবাহানর কা কোর্ট কেস করেছিগো, না শাক্তিহানর কা কোর্ট কেস করেছিগো? ঔ বিষয়ে আদা হারপানি লাগতই নাই। ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্থাইতে গিয়া হবাহানর কা হে গিয়া কোর্ট কেস করেছিগা তাই। কিহান হবাহান? এরে সংস্থা দগির লাগানির ফলে, সাহিত্য সভা এবং সাহিত্য পরিষদর তানুর দরবার এহানর ফলে আমার লেরিক এহান আটকিয়া থাইল। গতিকে আমি এসসিইআরটিরে প্রশ্ন করিক নে যে লেরিকহানতে কিয়া এবা পর্যন্ত লিও নাইলতা, আমার লেরিকহান এবা লাগেরতা বুলিয়া তানু আমারে ডিপেন্ডেন্ট করিয়া এসসিইআরটিরে জবাবদিহি করেছি, মানে কি ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর ক্ষতি করে এই থান কোনো। ঔহান সমাজর ক্ষতি না করেছি, আরো হবাহান করে উতার কা বুলিয়া তোর আগই তুই গো। নাইলেতে এহান নাও অইয়া যত সময় সাহিত্য পরিষদে সাহিত্য সভায় না তিলইতে, তত সময় লেরিক এহান না অইতই। অইতই ডাইরেক্ট কোর্ট কেস এহানর সালেদে। বানান সমস্যা সম্বন্ধে মি নিয়াম টটরানি নাও যাউরিগা, বানানতে অইতই, দিন আহান অইতই, এমনো হবা য়্যারি আহান, হবা অইয়া হবা জায়গা আহানাত গিয়া আমি ফইতাঙাইগা বুলিয়া নিং মনে করৌরি। যাই হোক, মানতো মি নুয়ারা মানুগো, মি নিয়াম না টটরিং। আমি এসাদে গিয়া হমেইলাংগা, এভিডেন্সলো আছে এবাকাও হাব্বি। তো 11 তারিখর স্টেটমেন্ট ঔহান আমি খণ্ডন করিয়ার, লগে আমি দুঃখ প্রকাশ করিয়ার, সাথে স্টেটমেন্ট না জানি হবা বলেছিল, হবা বুলিয়া আমি নিংকরিয়ার। ঔ স্টেটমেন্ট ঔহানর এগেনস্টে আমি পেপারে স্টেটমেন্ট দেনাও পারেছিলাং, কিন্তু সমাজর ভিতরর য়্যারি পরি এতা গিয়া পেপারে স্টেটমেন্টে গিয়া মানুরে লুকাচারে মানুর মুঙহানাত গিয়া ফংকরানিহান আমি না মনেয়ার। প্লাস তর্কাতর্কি এতালো নিয়াম যত থাইতাঙাই তত সমাজ অনাচার অইতই, এহানও আমি না মনেয়ার। গতিকে আমারে কোনোগই আলি পেইলেও পেয়াও থাকা, আমারে কোনোগই ভুল বুঝলেও বুঝিয়াও থাকা, নিয়াম তর্কাতর্কি নাও যিয়ারগা উহানে খেয়াল করে দিবাং গিরিগিথানি। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার ম্যাক্সিমাম মেম্বার সোশ্যাল মিডিয়ায় হোক, প্রিন্ট মিডিয়াতে নাহে যিয়ারগা, সোশ্যাল মিডিয়ায় হোক বা অন্যান্য মিডিয়ায় হোক, তর্কাতর্কিত সুপৌ না হমেয়ার, সুপৌ না হমেয়ার। ঔ তর্কাতর্কিত হমিতাঙাই সময় উহানাত আমার সমাজর কা হবা কাম আহান বা ব্যক্তিগত হবা কাম আহান বা অন্যান্য হবা কাম আহান বা লেখনি চুটি আহান লেখানিত থাইলেও বালা বুলিয়া আমি ঔ লেখা ঔতাত আছি। গতিকে আমি এতাত ইন্টারেস্ট নাও দিয়ার। কিন্তু কোনো কোনো সময় কোনো কোনো প্রশ্নর উত্তর দেনা লাগের, কোনো কোনো বিষয়বস্তুর উপরে আলোকপাত করানি লাগের। ঔহানর কা বুলি আজিকার এ সভাহানাত মোরে সাহিত্য সভায় দিয়া পেঠাইলাতা, আনার কথা নাও আছিলগো। গতিকে কোনো ভুলভ্রান্তি অইলে হাবিয়ে মাফ করে দিবাং। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর প্রত্যেক সদস্য হবা অইয়া থাকা, প্রত্যেক সদস্য বানা নুংশি ভালোবাসালো হবা অইয়া থাকা। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা তথা মি শ্রীকান্ত সিংহরাংতো কোনোগরাং অশ্রদ্ধা নেই, হাব্বিরাং শ্রদ্ধা আছে, হাব্বিরাং মায়া, মমতা, ভালোবাসা, হাব্বিরাং মি থরি, আমি থইয়ার। এসাদে স্টেটমেন্ট আর নাহানির আশা করিয়া বা পরবর্তীতে হবা ফল আহান পেইতাঙাই, সাহিত্য সংগঠন দগি মিলিয়া যেসাদে হবা ফল আহান সমাজে পেইতাঙাই এ আশা থইয়া মি আজিকার ডিসকাশনহানাত এবাকা সাময়িকভাবে মি বিরতি নেউরিগা। ধন্যবাদ।